Heugar heujawr khawfni tiqpov uqshoe aer-euq lof-aer garkawv uqdzan heu-awr lawr, Yeqsur nyiq pov tiqpov of le-a siq. พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีก Aqjeq mirnae of le-eu laer laq? Aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr hawlar ka-euq arlawq heugar mrshawq aryaeq Jarlif-eu deuq bigui le. Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuvyaq 2 hawr 3 Jarlif lafkhoer laer aertaq yaeq nya. Ngar maeqnan tiqpov aer caw shir arlawq tiqkawv lof-aer arlawq, ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar za ganq mae aer sher. Ngar nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav ler ma. Jawrkhar maqza lawnmr ma. Maqza laer ngar dawrcoeni aer ma. Ngar jawryar lavsav ghaq ngae, nawmaf-anr par sheuq laf le-awr, ngaq naeq-aer bijawr lar ma. ในยอห์นบทที่ 14 ข้อ 2 ข้อ 3 นะครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวอย่างนี้ครับ ในพระนิเวศของพระบิดาเรามีที่อยู่มากมาย ถ้าไม่มี เราคงบอกท่านแล้ว เพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับพวกท่าน เมื่อเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านแล้ว เราจะกลับมาอีก และรับท่านไปอยู่กับเรา เพื่อว่าเราอยู่ที่ไหน พวกท่านจะได้อยู่ที่นั่นด้วย Jarlif-eu gar-eu deuq nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae nyaef-euq dawq pyeuflar arlawq. Tormav nae Sanqpaq Yeqsur-anr narhaq-euq dawqkawq pyeuf-a heu. Tormav-eu ghaq nar, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr 12 ghaq-eu lafkhoer anr-eu tiq ghaq arlawq. Yawduirma-aer narhaq coer-eu zaqlanr tiq ghaq pyeuf-a. Tormav เป็นคนที่ขี้สงสัย Tormav-eu ghaq nar, aqgeu jeq garkawv javlar-euq nar, narhaq-eu yawkawr nga Tormav-eu ghaq nar lawr. Nar aqdui ha daefzir lafkhoer jir ni, Tormav jeq ghae-eu tsawrhaq yabi jawr-a arlawq. Aqdui ha tiqjeq-a nar mr laer ghae-euq nar, tiqjeq-a nar ngaeq-euq nar, maqghov shaw-euq nar lawr arlawq. Irmq ngeur nar, aqdui ha mr laer ghae jeq khoer maqghov shaw-euq nar, muiqdzaeq dzaeq-eu ma, Tormav jeq-aer dov laer narhaq-eu muiqdzaeq-a. Aqmeq ma yaeq nyir-eu, yawkawr-aer dov laer narhaq-eu, ir nawr aqjeq mir-aer tov janr-eu laer le, ir nawr-eu heulof ghae-eu teu ngeur mae lor, ir nawr-eu lof ja jir lawr ngeur mae laq? Tormav-anr yajawr geuf-a heuq nar lawr. Tiqpov taef-aer narhaq-eu, narhaq-eu dawq jav-euq nar, aerkhof-eu dawq khoertu jav-a nar, เมื่อมีคำถามก็จะมีคำตอบให้ Iqnan aqdui ha daefzir lafkhoer, aerkhawf ni iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq heu-aq lawr lawr. Tiqjeq tiqnav, khoerghaq nae ja-euq gar narhaq nar, tiqpov tiqnav, aqdui ha nae jacaf jacaf-aer oe-euq khoer ngeur-eu lawnmr siq tiqpov tiqnav laf lawr. Garkawv teu tiqpov tiqnav, yawjeq mae jav ngae, ngar buqcawv-anr ja-euq nar, ngar naqpav pawrdawq taef-a. Buqcawv-aq saqpir dawq keuq-ir-a nar, aqcuiv, dawq tiqdawq ja-euq gar nyiq dawq smr dawq laer myaq myaq-ir-a. Nar khoermirnae, ngar aqdui jawrgar oekeuv ngae-aq, armyav dawq jalanq jalanq-anr oe-euq lawnmr siq khoer. Maqngeur-aer tiqpov tiqnav, dawq khoer maqja jir ni armyav dawq ga dov ga dov-aer aqduimaf jawrgar oekeuv lawnmr siq. Teumirnae, muiqdzaeq-eu mq-aq arlawr, muiqdzaeq-eu mq-aq. Aqgeu ghaq-anr nae dovlar-euq nga laer khoerghaq jawrgar le-awr nae narhaq ler nar muiqdzaeq-a. Aqduimaf yaeq nyir-eu, haeq khoermirnae Sanqpaq Yeqsur-anr jir ni Tormav heu narhaq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdav ler ma laer, arlawr aqyawf-eu aryamq keuvlar-eu keuvlar maeq laer Sanqpaq Yeqsur siqnya. Heu ngae yamq bae lawr, keuvlar-eu aer khoer-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf binyaef-awr nae lafkhoer tav bi tafsaef-eu mae laer, aryamq heudawq paepae lar-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur siqnya sawq-aq. Nar khoermirnae, Tormav Yeqsur narhaq-eu jeq pyeuflar. Nawr aer-eu teu aqjeq laer aermawf le laer lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur nae aerkhof-euq dawq pyeuf-a nar khoer, ngar ghofdav ler-a. Ghofdav ler-awr nae nawmaf-euq jawrduq jawryar lavsav ler ma. Nawmaf-euq jawrduq jawryar lavsav ghaq nar ngar tiqpov par oekar ma siq laer lawr. Oekar-eu khoer-aq, nawmaf-anr sheuqkhof laf le-eu laer ngar oe ma laer aer-eu. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav daefle-euq teu-aq arlawr, aqdui gharduq daefle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur 33 khof aerghaq yadaef-euq teu-aq mirtsaq khoertav, aqduimaf jeq shiqshaq pyeuf-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu khoer 33 khof daef-euq taef mae Sanqpaq Yeqsur. Aergar nae nar, lafkhoer hawjeq binyaef-awr nae lafkhoer tav bi tafsaef-euq mae. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf smq nan ngae nan ghofdaef lar. Shirtsaev-awr smq nan ngae nan ghofdaef lar. Heu teu jir ni arlawr, Tormav aqyawf tiq ghaq mae nar, zaqlanr nuideuq-aq Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv siqnya jir-aq. Nar Tormav-anr gaq keuv ler-a. Tormav-anr gaq keuv ler-euq nar, a ngar maqjan maqjan teu-a laer, maqjan coer-a. Aqjox-aer nae jan coer-eu teu-eu shir-euq tsawrhaq jawr-eu daeflar-euq. Tormav aqyawf heu ngae pov jir ni garkawv teu-anr ma, maqjan coer-a. Nar, zaqlanr nuideuq aernaeq, haer ngamaf-euq myavnae mawr maqler laer, Sanqpaq Yeqsur-euq daeflar-euq teu ngamaf jir mawr maqler laer ngar maqjan-a. Aqyawf-euq lafkhawv-anr smrsaeq nae taf-euq paeqyar danr mae. Aqyawf-euq byaghaq-anr ganq nae cawv-euq khoer danr mae. Nar khoermirnae, ngaq-euq lafnoer nae Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhawv-anr byaghaq-anr ganq nae cawv-eu khoer tu maqya sawv keuv-eu khoer nae, maqya toeqciv keuv-eu khoer nae ngar maqjan laer aer-a. Torma, haeq ngae yamq jir ni Sanqpaq Yeqsur Torma ngaeqngae jawr-eu gharduq oe-awr nae, Torma-anr aernaeq-eu mae, Torma-or, ngar maqde. Haeq nawr maqjan mar-iq, ngaq-euq lafkhawv-anr sawvlar sher. Nawr maqjan mar-iq, ngaq-euq byaghaq-anr toeqciv lar-awq sher. Aqyawf-euq aqlaf nae toeqkeuv-awr toeqciv-awr nae hawr tae, Torma, arma mar bi ngeur nga laer Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq nga laer khoerngae hawr tae janlar-aq siq-awr lawq. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav shiqshaq pi-awr nae, awr lawq, 40 nan aerghaq jawr-aq siq zaqlanr deuq nae, awr lawq, tiqgar saer tiqgar ir ir-aer, aqyawf-anr ghoer-eu tsawrhaq, awr lawq, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr yawqghaq navluf bimawr jir-awr nae nar, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq jir ni, awr lawq, ghawqmya ghaq mawr-aq. Jarlif lafkhoer laer aertaq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mq khoertav yawdaef-aer ghofdav ler-eu khoer, khoerngae yamq-anr bae lawr, awr lawq, jan-eu tsawrhaq ngaq yar ghaq byanni mawr-euq mae laer aertaq. Narheu uqshoe Yorhaq sanqbof deuvma 14 aqduimaf nae guidzeur-euq khoer, Sanqpaq Yeqsur nae sarjax dzaqtaq-euq dawqkawq pyeuf-a nar, ngar ghofdav ler nga laer tiqpov oe ka-ir siq laer lawr. Nar khoermirnae, iqnan aqduimaf uqduq Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae nyiq pov tiqpov of le-eu teu aqjeq mirnae of le-eu la laer, narhaq-euq dawq heu dawq-anr garkawv nyiq kawv byanni aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurlar kar-euq-awr lawq. Haeqgar ardanq bae kawv ngamaf nae-aer cawsher, jan-eu deuq-anr sheuqkhof lafle-eu gharduq oe-eu mae aer sher. Yeqsur aqjeq mirnae of le-a laer, jan-eu deuq-anr sheuqkhof lafle-eu gharduq oe-eu mae. ประการแรกคือเสด็จกลับมาเพื่อรับผู้เชื่อ Awr lawq, uqshoe aqdui ha nae guidzeur-euq Jarlif-eu gar heudeuq, Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuv yaq 2 hawr-eu 3-anr Jarlif lafkhoer, awr lawq, aertaq-euq khoer-aq, ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar za ganq mae. Ngar nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav le ma. Jawrkhar maqza lawnmr-a maqza laer ngar dawrcoeni aer-eu ma. Ngar jawryar lavsav ghaq ngae, nawmaf-anr par sheuq lafle-awr, ngaq naeq-aer bijawr lar-eu ma. ในยอห์นบทที่ 14 ข้อ 2 ข้อ 3 ได้กล่าวอย่างนี้ครับ ในพระนิเวศของพระบิดาเรามีที่อยู่มากมาย ถ้าไม่มี เราคงบอกท่านแล้ว เพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับพวกท่าน เมื่อเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านแล้ว เราจะกลับมาอีก และรับท่านไปอยู่กับเรา เพื่อว่าเราอยู่ที่ไหน พวกท่านจะได้อยู่ที่นั่นด้วย Hawr-eu 1 Tersaqlorni-euq sanqbof deuvma 4 deuv yaq 13 nae 18-anr keuvni garkawv tmqpaq aertaq-awr lawq. Jarlif lafkhoer nar, aqduimaf-euq gar heu dawqtawvluf guijir ngae, awr lawq, Jarlif lafkhoer laer aertaq-awr lawq, yawdui luiv laer tiqdeuv taef geur nae bi narhaq nya. Aqdeuv yaq 16-anr bae taq-ir paw geur aqkar nmr aqkaq paw yurdov ma-awr lawq. คือว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จกลับมาจากสวรรค์ ด้วยพระดำรัสสั่ง ด้วยเสียงเรียกของหัวหน้าทูตสวรรค์ และด้วยเสียงแตรของพระเจ้า และทุกคนที่ตายแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อน Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf kale ngae-awr lawq, mqtav khaerdeuq nae oe-eu mae laer taq-awr lawq. Darhae-euq tersar manrdov le-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf kale ngae-awr lawq, aqdui-euq maeqhu shirdzeur-euq khoerdeuq dzaeqter ghofdaef lar jir-eu mae. Nar oe gar nae par guicaq-euq nar-awr lawq, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov oe hawrjeq of le ngae, daefluf-eu khoerdeuq, aqdui ha khoerngae yamq-anr bae yadaef yajawr keuv lawq ngeur siq-awr lawq. Yawjeq majeq aqdui ha Yeqsur nyiq pov tiqpov oe ngae aqdui ha daefluf-eu siq laer aer ma-awr lawq. Aqdui maeqhu shirdzeur-euq khoerdeuq, yawqha-euq lmqbymr yawqha oeka-awr ghofdaef lar-awr, aqdui jir ni-awr lawq, aqdui jir ni daefluf-eu deuq tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur nae mq khoertav ghofdaef ler-eu mae laer Jarlif lafkhoer heulof boftaq-euq nar, khoermirnae iqnan aqduimaf-anr bae ghaq pyeuf-eu Yeqsur nyiq pov tiqpov of le-eu khoer-aq, awr lawq, ardanq bae ghaq aqyawf-anr jan-awr shir-euq khoerdeuq-anr sheuqkhof lafle-eu laer oe-eu mae. Khoermirnae iqnan aqduimaf-euq tiqjawrluf yawqghaq navluf-awr lawq, arnan aryamq khoer tu yadaef keuv lawq-awr khawfni muiq-a, maqya daef keuv lawq-awr khawfni muiq-a. Aqdui-euq gharduq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae sarjax dzaqtaq-euq dawq jav-eu mae, aqyuif nyi-awr. Ngar oeka ngae nan, nawmaf ngaq-euq naeq-aer bijawr larni, ngaq-euq naeq-aer bijawr larni laer-eu khoer-aq, iqnan Sanqpaq Yeqsur aqgeu teu jawrluf-a lawr mar-iq laer tiqghaq nav narhaq-eu dawq par jav-eu nga laf. Sanqpaq Yeqsur-aq, mq-eu yawsanr pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq gharduq nymr mqtav mirkhanq jawrluf-eu mae. Aqda Miqyaer nae. Nar khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur aqgeu teu jawr-eu nar, aqdui jir ni khoerteu yajawr-eu ma. Yeqsur aqgeu teu jawr-eu nar, aqdui jir ni khoerteu yajawr-eu ma. Iqnan, Yeqsur mqtav mirkhanq-anr bae jawrluf-eu mirnae, aqdui ha jir ni aqgeu ngae yamq saf caev-euq khawf ni-a ngeur-iq, Sanqpaq Yeqsur nae mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-euq ma. Aqmeq ma yanyir-or. Haer heu-aq, Yeqsur aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq dawq aqduimaf-anr mawrlar-eu dawqkawq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, yawnyir de, aqduimaf dui jawrluf yawqghaq nae-awr ghaq bif ma-awr lawr. Nawr ngar aqgeu ngae yamq-anr Miqyaer heujeq eqsaf parya caev lar khawf ni, taqkhanqlanr, taqnoeq shaq, awr lawr, aqdui-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu mirkhanq, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu ma laer, aqdui heulof-aer nuijan zifdan ni anr-awr nae yawdaef daef kar-eu, Awr lawr, tiqpov tiqnav aqdui ha tsawrmawq mawq lar-euq nar, tiqghaq nav shirgar guv nga, tiqghaq nav yawkawr-aer shirmawf nga. Aqjeq mirnae laer nar, awr lawr, luvlav-eu maqseur, oeqpaq oeqma-eu deuq-anr bae khavbae pyeuf, zaqdeuq khavbae pyeuf nga laer, tsawrmawq deuq-aq heugar-eu lof-aer nuinoeq tmq-anr nga, awr lawr. Aqyuif aqnyir-or, yadaef-eu yashir-eu teu-aq, aqdui navni maqjav. Nar khoermirnae, haeq teu saer-eu hawsher nawr, tsawrmawq taef-aer maqngeur-eu tsawrkhav khawf ni shir, zaqguq khawf ni shir, zaq khawf ni shir-eu teumirnae nga nav-iq, aqdui ha-euq daefzir heu-aq, awr lawr, armyanni parya daef lawq-awr khawf ni, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr khoermq aqdui daefzir lafkhoer keuvle dzeur-euq mae. Uqshoe ngaq nae aer-euq lof-aer, awr lawr, mirtsaq khoertav daef ngae aqdui ha mqtav mirkhanq-anr jav-eu jeq khoer, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr gheu Kali-awr, aqdui-euq daefzir lafkhoer bijav-awq. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr nuikhaq cmq-awr nae daef-eu tsawrhaq, awr lawr, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr daef ngae nae aqdui-euq daefzir lafkhoer nuisar of-eu jeq teu hmq jav-euq nar, awr lawr, aqdui ha armyanni parya daef lawq-awr khawf ni-a ngeur-iq, awr lawr, nuisar of-eu jeq teu hmq baqdanae aqdui daefzir lafkhoer, awr lawr, laqkhaq tiq caer, armyanni parya daef-euq laqkhaq tiq caer daef-eu mae. Aerkhawf ni iqnan aqdui ha Kalizaq deuq gar nae, awr lawr, nuisar of-eu jeq teu hmq, awr lawr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer maqjav haw-awr maqkeuvle haw-euq deuq gharduq-aq, ir laer, tiqghaq tiqnav ghawqmya jeq tiqtanr tiq yar jeq narhaq-eu garkawv jav laf. Heughaq aqjeq mirnae laqkhaq caer caer daef-a le teu, ngaq-euq gharduq-aq aqjeq mirnae-euq myavpyawq myavnuiv yanrcuini, awr lawr, tiqjawr-iq laqkhaq caer-eu jeq maqjav. Aqjeq mirnae ngaq-euq daefzir heulof pyeuf heulof jav-eu heulof ghae-eu la laer tiqghaq nav narhaq-eu dawq heu jav-euq mae. Miqyaer-euq dawq-anr aqdui ha maqcan tae, Miqyaer-euq dawq-anr maqhageuf-eu mirnae aqdui daefzir lafkhoer nuisar of-eu jeq teu mir maqjav laf taef. Aqmeq ma yawnyir-or. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aertaq, mirtsaqzaq hawr Miqyaer nuighaq maqbif nya-eu jeq khoer-aq, awr lawr, nuisar of-eu jeq teu hmq, Sanqpaq Yeqsur tiqghaq maqngeur nar, aqdui-euq daefzir lafkhoer nuisar of-eu jeq nuighaq jawrgar maqjav laer laf. Yeqsur tiqghaq-euq lafkhoer taef jav-eu mae laer. Nar khoermirnae iqnan aqduimaf-anr bae ghaq bif ma, awr lawr, shir-eu jeq-aq, aqdui ha tiq ghaq maqsiq nya. Nar shir-eu jeq hawr daef-eu jeq teu aqdui ha caer nya-eu jeq garkawv maqnga. เราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะไปเมื่อไหร่ จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ Miqyaer-euq lafkhoer jav-eu taef mae. Khoermirnae, awr lawr, aerkhawf ni iqnan aqdui ha-anr bae ghaq bif mawf-eu tiqjeq-aq, awr lawr, armyanni parya daef lawr khawf ni jeq maqnga yawnyir-a. Armyav khof parya daef caf lef-eu khawf ni jeq maqnga. Ngar iqnan ngar jir ni, awr lawr, Miqyaer-euq gar teu armyanni armyav khof parya mr davlef lawr khawf ni-a ngeur-iq, awr lawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq, nuisar of lafkhoer Miqyaer gar mr ma laer, awr lawr, ngar Miqyaer-euq dawq-anr hageuf-awr jan-awr iqnan heulof-aer can tae-eu taef ma. Nar khoermirnae, awr lawr, tiqjeq dzaq-anr par-aer nar, ghawqmyanr maqghae, ghawqmyanr nanmuiq-aer ngar 42 khof dovlar-eu mae, 42 khof byanlar-eu mae. Nar, haeqnymr jeq-aer luvlav-eu yaef luvlav-eu seu teu, 60 khof, 60 khof-anr keuvni nar, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq teu-aq, awr lawr, maqpyeuflar haw-aq siq-aer khawf ni ngaq-euq maeqhu pyeuflar-eu deuq-anr bae, ngaq-euq maeqhu 60 khof jawr-eu deuq bae khawf-awr nae aer-eu ma, awr lawr, ngaq da ngaq ma jir 60 khof dzaeq-ir-euq nga. Dzeur ya-eu hawr-eu haeqnymr-eu dui beugar ghaq paw maqaer, nuinoeq nuidur maqaer, awr lawr, nuima nuinoeq paw maqaer, ghawqmya jeq beugar lar nga. Nar khoermirnae, aqkar maeqhu ngaq-euq daefzir heu, awr lawr, ni-aq khof nar 42 khof byanlar-eu mirnae, 60 khof byanlar ni-eu gharduq-aq, 18 khof nar aryamq par jav-a. Nar ngaq gharduq 18 khof heu, awr lawr, ghawqmyanrni maqjav nya. Aryamq teu teumyan nar mqpar jav nya laer ngaq-anr tov noeq-a. Aqyuif aqnyir aqjeq mirnae laer-eu nar, haeq ngar, daefpov daefpar jeq Miqyaer lafkhoer daefpov daefpar-awr nae, cuiv nuiv Miqyaer-eu gar mrlaf-euq teu 15, 16 khof-anr jawrluf ma. Nar 15, 16 khof-anr jawr-eu teu, aer laer noeq nya ngaq-anr bae Miqyaer gar mr teu, mirnan nan-anr mrlar gar dur nya laer lawr. Aqjeq mirnae, Miqyaer gar mr lafkhoer laqkhaq caer-eu mir, Miqyaer-eu gar mr lafkhoer nuisar za-eu mirnae. Nar aqkar maeqhu 18 khof mrcaf le aer-eu teu-aq, ngaq-euq gharduq-aq myav taev tiq taev nar 18 khof teu-aq byanlar mir-a laer noeq mir-a. Haeq gar heu khof, awr lawr, yawkhof nav heulof-aer paq ghae mir-a, awr lawr, Miqyaer-eu gar mr teu ghawqmya jeq jav. Nar aqkar nae-aq khof, heumyav maqtser-eu navmaqtser mr ma laer noeq mir-a. Heu khof jir ni mirnuiv khof-eu lof noeq-euq ma nga, awr lawr. Heu khof jir ni, awr lawr, mirnuiv khof nae-eu lof noeq-euq ma. Miqyaer gar mr navmaqtser laejae ma laer. Aerkhawf ni tiqjeq maqmr dan nya siq. Khof jir ler shawq. Aqyuif aqnyir-or, Miqyaer-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq za-euq nar, aqdui daefzir laqkhaq caer-eu jeq jav-awr nae, aqdui daefzir Miqyaer-euq maeqnan cantae-eu teu-awr lawr tiqkhaer larkhaeq taef gar dur nya aqyuif aqnyir-a. Khoermirnae, Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf ka le oe-eu teu khawf ni, aqgeu ngae yamq-anr oe lawr khawf ni, aqgeu ngae yamq-anr par oe lawr khawf ni, aqdui-euq gharduq-aq laeqhmq dan taq-anr nae jawr-euq mirnae, paqnaq-anr maqjav, garkawv maqjav. Aerkhawf, Yeqsur nyiq pov tiqpov oe ngae, maq laeqhmq dan taq ni jawr-eu deuq lawr nar, maq dan lar-euq deuq lawr nar, aqyuif aqnyir-or, Yeqsur nyiq pov tiqpov oe ngae nar, mirtsaq tanqkhawr-eu siq arsaq saq-eu jeq pyeuf mae de. Awr lawr, aqdui ha mq khoertav uqdav ler dzeur-euq nar, mirtsaq tanqkhawr-eu siq khawf ni maqpar-aer jav-eu mae. Awr lawr, aqgeu navmaqtser bala dawqtawvluf byov khaq jir-eu mae laer taq, Maqtaeq sanqbof 24-anr. Haeq nar khoermirnae aqdui maqanr bae ghaq bif ma. Yeqsur nyiq pov tiqpov of le-eu teu-aq, aqyawf-anr jan-eu deuq-anr sheuqkhof laf le-eu laer oe-eu mae, ardanq bae-eu kawv. Nyiq kawv tiqkawv, Yeqsur nyiq pov tiqpov aqjeq mirnae oe-eu laf laer nar, ngaq maeqnaeq cawsher, yarkhaq dar-eu gharduq oe-eu mae sher. Aqjeq gharduq oe-a laer? Yarkhaq dar-eu gharduq oe-eu mae. Maqpar, เสด็จกลับมาเพื่อพิพากษา. Heqbyaer-euq sanqbof 9:28-anr, awrlawq, jaer-iq lafkhoer laer aertaq, khoergar durni tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax yurdzae-eu gharduq, Kali ghawrmawr tiqpov lawrnaeq, lawrdan-euq mae. Aqyawf tiqpov pardov le taef-a. Aerkhawf, iqbax shawr-eu gharduq oe-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr lofluf-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu gharduq oe-eu jeq pyeuf-eu mae. ไทย paw geur bi nar nae. ในพระธรรมฮีบรู บทที่ 9:28 พระคริสต์ก็ฉันนั้น คือพระองค์ทรงถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาครั้งเดียวเป็นพอ เพื่อจะได้ทรงแบกบาปของคนจำนวนมากไว้ แล้วพระองค์จะทรงปรากฏเป็นครั้งที่สอง ไม่ใช่เพื่อกำจัดบาป แต่เพื่อนำความรอดมาให้บรรดาผู้ที่รอคอยพระองค์ด้วยใจจดจ่อ Sanqpaq Yeqsur dzeur yaf-euq nyiq par khof-anr daefle dzeur-eu ardanq bae-eu pov-aq, aqdui-euq iqbax-anr pidzae le-eu, aqdui-euq iqbax-anr ciqshawr le-eu laer aqyawf oe-euq mae laer taq jaer lef gharduq. Aerkhawf ni, nyiq pov tiqpov Sanqpaq Yeqsur par oe-eu heu-aq, iqbax pidzae gharduq maqngeur-a. Yarkhaq dar-eu gharduq oe-eu mae laer taq. Aqyuif aqnyir-or, khoermirnae iqnan aqdui ha heu sharnoeq lar paq-aer ghae-eu awrlawq. Haegar, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov oe-awr nae yarkhaq dar-eu garkawv, Panmaeq-eu sanqbof 20, deuvyaq 11 hawr 15-anr garkawv hawr-eu mawrlar-aq, aqyuif aqnyir-or, jaer-iq lafkhoer laer aertaq awrlawq, deuvyaq 12-anr taef geur nae bi narhaq nya nga. Khoernar, shir-euq tsawrhaq deuq huiqzaq nyir yaq dawqtawvluf, dzoeqdzaq nuirmanq khoer-euq maeqshi yawfluf gar ngar yamawr-euq ma. Khoerngae, sanqbof pan-euq mae. Khoernar, daef-eu saflar sanqbof pan-euq mae. Shir-euq tsawrhaq deuq-aq, sanqbof khoerdeuq-eu lafkhoer khar boftaq-euq lof-aer, yawqha nae kharmr yaf-euq gar geurni yarkhaq bidar-euq mae. ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 20 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 15 ในข้อที่ 12 ได้กล่าวอย่างนี้ครับ ข้าพเจ้ายังเห็นบรรดาคนตาย ทั้งคนใหญ่โตและคนเล็กน้อย ยืนอยู่หน้าพระที่นั่งนั้น แล้วหนังสือต่างๆ ก็ถูกเปิดออก และหนังสืออีกเล่มหนึ่งก็ถูกเปิดออกด้วย คือหนังสือแห่งชีวิต คนตายก็ถูกพิพากษาตามการกระทำของเขา ทั้งหลายที่เขียนไว้ในหนังสือเหล่านั้น Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf ka le dzeur-awr nae, aqkar maeqhu mqtav mirkhanq-anr pyeuflar-eu jeq garkawv-a nar, Aqda Miqyaer-euq nuirmanq-eu maeqshi garkawv-eu garhmq, Maqtaeq sanqbof 25-anr hawkhof lef-eu nar, aqcaq paw, hawjeq aqma paw aqcaq paw laer bi pav taq laer taq. Aqma paw nar, yawr yawr maf. Aqcaq paw nar, cifmif-eu armaf. Aqma paw-aq jan-eu tsawrhaq, aqcaq paw-aq maqjan ni shir-euq deuq. Nar-eu gharduq aqcaq paw nuirluf-eu deuq-anr Miqyaer siqbur lanma yarkhaq da shirjir-eu mae laer aertaq nar. Aerkhawf ni gharduq paq-aer taq-euq awrlawq deuvyaq hawjeq Panmaeq-eu sanqbof deuvma 20 gharduq aqduimaf hawjeq hawlar-euq nar awrlawq, garkawv garhmq jir ni awrlawq, daef-eu sanqbof-eu pardmq, maqngeur nar, daef-eu cavlar laer khawf ni aer-awq. Daef-eu cavlar lafkhoer bofanr taq-euq pardmq heu pan-awr nae, aqyawf ghaq aqyawf-euq tsawrmyanr guiqguiq-aer daef-eu cavlar-euq pardmq gharduq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr jan-euq khoerdeuq daefzir-euq pardmq uqduq anr-a de. Khoermirnae gharduq yarkhaq dar-eu laer aer-eu heu, aqdui ha Miqyaer jeq Yeqsur-anr jan-awr shir-euq deuq-anr yarkhaq dar-eu laer aermawf-a nar, Jarlif lafkhoer jov-aer taq nga laer nar, aqyawf ghaq aqyawf nae mrtaq sartaq-euq gar geurni Miqyaer yarkhaq dar-eu mae laer. Nar yarkhaq dar-eu gar heu nar awrlawq, aqduimaf-anr siqbur lanma-anr dzaepuf-eu siqbur lanma-anr dashir-eu khoer maqpar ngeur mae. Uqshoe ardanqbae ngae aer-eu, cifmif-eu armaf heu-aq siqbur lanma-anr dzaepuf jir mae. Yeqsur-anr maqjan ni shir-euq khoerdeuq. Aerkhawf ni aqnymr pov nar, Yeqsur-anr jan-awr shir-euq khoerdeuq, aqyawf ghaq aqyawf nae mirtsaq khoertav daef ngae mrtaq sartaq-euq gar geurni daefzir-euq cavlar khoertuv haw haw-aer mrpoeq lafsawq dar gar aer-a. Aqyawfnyaf aqyawfnyaf-euq, aqmeq naeq-aer cawsher, ngar aer sher, tiqpov siq ngar, Yeqsur-anr jan-awr shir-euq mir-aer siqbur lanma-anr buq-ir dzeur ma. Aerkhawf, ngaq nae mrtaq-euq gar geurni Miqyaer mrpoeq lafsawq bif-a siq. Haeq nymr pov aqduimaf yawqha yawqha narhaq nar nymr pov-a. Miqyaer nae daefzir-euq cavlar pardmq khoertuv likanr mar yeu tsawrmyanr kurdov laf ngae, laqkhaq caertavni uirshuif shuif shuif irdov lor. Maqngeur nar ghawrkuv taq-awr nae yawqha yawqha noeqnoeq ir baq. Ngar daef ngae tiqjeq maqmr taq ler teu-a. Ngar daef ngae tiqjeq maqmr taq ler teu-a. Miqyaer-euq myavpyawq-anr hawdav lef ngae, laqkhaq caertavni hawpaq-aer jeq, hawtanr taq-awr nae, ghawrkuv taq-awr nae, nawr aqgeu ghaq pyeuf nmr. Aerkhawf ni, ngaq-euq gharduq nar, likanr mar yeu laer kurlar ngae, laqkhaq caertavni, laqkhaq caertavni, yawfler ma laer noeq mir-a. Ya yawfler mae laer jan ma. Aqjeq mirnae aqyawf nyir-or, saqlaq geuf mirnae laq maqngeur. Aqjeq mirnae mar-iq, pyur daqdawv mirnae laq maqngeur. Aqjeq mirnae mar-iq, tserbymr tiqbymr mrnya mirnae laq maqngeur. Tiqjeq dzaq ngae nar, Miqyaer-euq gar mr-eu laer aer-eu teu-aq, saqlaq-eu tsawrmyanr pi-awr nae taef-aer Miqyaer gar mrnya-eu maqnga. Yawqghaq navluf-eu tujawr aqdui ha Kalizaq nar, Miqyaer gar mrnya-eu mae. Saqlaq geuf teu-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer aryaq tiq hmq pyeuf-a. เป็นอีกบทบาทหนึ่ง เป็นอีกหน้าที่หนึ่งแค่นั้น ในการเป็นศิษยาภิบาล Aerkhawf ni Miqyaer-euq gar mr-eu laer aer-eu teu-aq, awr lawq, saqlaq geuf deuq taef-aer maqngeur, yawqghaq navluf Miqyaer gar mrnya-euq mae. Nawq-euq ngaq-euq lafsawq khoer lawr yawqnyir-or, tiqghaq tiqnav lafsawq zataq-euq teu maqdur ler-a awr lawq. Aernar khoermirnae iqnan aqduimaf-euq tujawrluf yawqghaq navluf, awr lawq, yawjeq ma-iq jav ngae, buqcawv, yawqnan yawqjawr nav-euq lawrbawq mr mr-aer, Kalizaq deuq bae lawrbawq bidawr-euq mae. Gar tmq, yawhuiq-a laq, yawtir-a laq, Miqyaer-euq gar lafkhoer-aq, awr lawq, saqlaq-eu iqnan ngar guiqlanq dawqmaeq-euq gar teu, aqjox-aer nar, lawrbawq mr-anr bidur khawfni gar, lawrbawq mr-anr nae bidawr-euq teu khawfni gar aqyawf tiqkawv navni mae. Aqyawf tiqkawv navni huiq-eu mae. Aqmeq. Mirnan zaqdeuq aqkawr-eu ma, awr lawq, uqduq tanqnymr lavsav gar aqkuiq-eu dawqkeuq tawv tawv can. Iqnan, aqduimaf uqduq tanqnymr-euq garma-anr bae lar dav-eu pov ka hawmuiq-eu teu arlawr, mirnan aqkawv maf, zaq teudeuq, zaqtir zaqtawr teudeuq aqkuiq-eu dawqkeuq khoer tawv tawv-aer lavjae biqjae jir-euq mirnae hawmuiq-a de. Iqnan, aqdui ha-euq daefzir, aqdui ha-euq garnyir kuv-anr bae aer zaq mirnae, tsawrkhav mrgar, tsawrkhav jeq-aer beu teu nar nar beu maqlav bur nya nga lawr lawr. Aerkhawf ni aqdui ha le ngae, khoertuq yawshuir shuir laer shuir maqga-eu khoer, shuir maqga ni shawrjaev ni bavcoq ni jeqzir taq-euq teu, aqdui-euq zaqdeuq Miqyaer gar caw mr mirnae aqdui Aqmeq ma yanyir-or. Mirnan nan, arlawr, heu nyiq jawr yawbui jav caf-a, aqdui ha-euq uqduq tanqnymr lafkhoer, mantir tser ngae nar, aqdui ha micaer ngaq bawqdzaq lar, dzeur yaf dzeur nan dzeur nyiq nan ngae nar, sar manr pov deuq lar-eu guiqlanq shar taf lar, hawq cae-euq nyoer laeqhmq-anr bidzaq naeqlaf-euq teu, saqlaq mar ngar nya taef mr lawnmr-aq maqpyeuf ler nya. Aerkhawf ni aqma deuq tiq ghaq tiq nar, aryamq damq-awr daefzir lawr, yawqha-euq arnuiv nav pyav-eu taeq-eu khawf, aryamq bif-awr ghaqmanr manr ler-eu gar par jav-eu khawf, khoer damq, khoer, hawdzeur-awr noeqdzeur-awr aryamq bif-awr hawq nyoer jarsaf laeqhmq lavsav lar laer naq-euq mirnae, yawbui teu deq le nya. Haeqkhoer mirnae iqnan aqdui ha heu Miqyaer-euq gar mr laer aer-eu teu-aq, tiq ghaq taef, tiq ghaq jawr-eu khoer-aq tiqjeq gar mr nya-eu taef. Nyiq ghaq jawr nar gar nyiq jeq lanqlar ma. Smr ghaq jawr nar gar smr jeq, aqdui ha mrkhmq nya lar-eu beu. Haer nar khoer mirnae yanyir-aq, nawr aqgeu jeq mr nya le Miqyaer-euq gar khoerjeq mr. Daefzir-euq carlar-anr aqdui nae mrtaq-euq jeq khoer, tiqjeq taef khawf ni maqbi ga byov ni, Miqyaer boftaq laer taqngaer de. Miqyaer boftaq laer taqngaer. Nar khoer mirnae, Jarlif-eu gar uqtuf aer-eu-aq, aqdui-euq daefzir arlawr nyiqshar paeq shir-awr, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf Kali dzeur-awr nae, Aqda Miqyaer-euq nuirmanq-eu maeqshi le ngae, liqkanq maqyawguq mirtsaq khoertav daef ngae, aqjeq-aer jeq mrtaq-euq nga laer, aqyawf jeq aqyawf, aqyawf kawv aqyawf gui gui-aer khoertaq geur ni mrpoeq lafsawq bif-eu mae. Aqmeq ma yanyir-or. Aqduimaf yawqghaq navluf mrpoeq lafsawq teu maqya mawf-a nar, maqya mawf-eu tiq ghaq maqjawr-a. Yamawf nar Miqyaer gar yamr-eu mae. Nawr aqgeu jeq mrnya nya Miqyaer gar tafler-awr, khoerjeq mr-awq. Taqnyir nar, tiqpov tiqnav saqlaq ma nga nya arlawr Miqyaer gar bymr ni kurcawq-eu teu, ngar maqmr nya nya-ir teu-aq, ngar maqjanr nya nya-ir teu-aq, maqir maqlar nya maqjanr nya nar, pyur caw damq-awq. Maqir maqlar maqjanr nya nar, arlawr pyur khawf maqanr nya nar guiqlanq shar caw-awq. Aqmeq. Guiqlanq maqshar caw nyani guiqlanq shar caw-eu teu-aq arlawr, arpoeq tiqjir ja-aer nar arpoeq yabif-eu jeq garkawv-a de. Aqgeu jeq aqgeu jeq bif gar-a, aryamq lawr. Saqlaq deuq Miqyaer gar mr gar nuima pi-awr nae guiqlanq shar caw-eu teu lawr. Haeqkhoer mirnae aqduimaf-anr bae ghaq bif ma. Nawr Miqyaer gar maqmr nya ni tiq ghaq maqjawr. Yawqghaq nav Miqyaer gar mr nya-eu mae. Tsawrmawq-eu gar jav, tsawrkhav-euq gar jav, zaqguq-eu gar jav, zaq-euq gar jav-eu mae Miqyaer gar mr-eu ta. Nar khoer mirnae aqduimaf yawshaef navluf Miqyaer gar mr nya-eu mae. Haegar duq yarkhaq dar-eu laer aer-eu khoer, arlawr, Pawmaeq-eu sanqbof 20 daefyaq 15-anr gui keuvle-euq nar, Jarlif lafkhoer laer paq-aer taq nar, daefzir-euq carlar-anr tsawrmyanr maqanr-eu khoer, yawqghaq navluf shiqbur lanma-anr dzaepuf jir-eu mae laer aertaq nar, aqyuif aqnyir-eu, aqduimaf-anr bae narhaq mawf-a. Iqnan, aqdui-euq daefzir nmr-aq, aqdui-euq tsawrmyanr nmr-aq, daefzir-euq parduq-anr tsawrmyanr bofanr taq dzeur mae. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf-anr bae janoeq mawf-eu ghaq bif mawf-eu, nawqli nawqbur, nawq-euq oeqpaq oeqma, daefzir-euq carlar parduq-anr tsawrmyanr anrler dzeur mae-a. Daefzir-euq carlar parduq-anr tsawrmyanr maqanr-eu siqnar, teumae aqdui-euq gar de, aqdui-euq gar de, teumae Miqyaer-euq gar, nawqli nawqbur-euq gharduq Miqyaer-euq garkawv kharyaef lar ngae, naqgaq khar to ngae, naqgaq khar ngae, hawjeq kharya ngaeqcawq ngae, guiqlanq hawjeq Miqyaer-euq garkawv jamaeq naeq-awq. Miqyaer-euq garkawv maeqnaeq-awq aqyawf ha. Maeqnaeq-eu taef maqjir-a. Aqyawfmaf gharduq nuima pan-awr nae Yeqsur Kali-anr laqkhaq tiq caer hageuf larni guiqlanq shar caw-awq. Aqmeq ma yaqnyir-or. Haer heu de, tiqjeq dzaq ngae nar aqdui ha teu, aqdui ha Kalizaq deuq nuima arjeq noeq shar yaf-awr lawq. Tov taq ghae. Ngar iqnan nga pyaq-eu arjeuq arca gharduq guiqlanq shar caw le. Arlawq, ngaq-anr siqnya-eu deuq ngaq dav-eu pyaq. Arlawq, ngaq nyir bawqbawq. Nar-eu mirnae iqnan teu aqdui ha tiqjeq maqjanr nya lawr khawfni, guiqlanq sharcaw-eu teu aqyaer huiq-a. Sharnoeq sher. Mq khoertav jawr nar khawf mqmaq byav zarzir-a jawr. Shiqbur lanma-anr yajawr nar khawf mqmaq byav zarzir-a jawr-a de. Daefpov daefpar aryamq par jav de. Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf Kali jawr-euq nar, yawqjeq navluf aryamq jir-euq ghae mae. Teumirnae iqnan aqdui ha Yeqsur Kali garkawv heu tiqkawv lof-aer cavgaq jawrgaq ka-eu Christmas yamq-eu lafkhoer, haegar 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 10 deuv yaf 12-anr Jarlif lafkhoer laer aertaq, zifdan ni yawfluf ma laer noeq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. เพราะเหตุนี้ คนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้ว ก็จงระวังไม่ให้ล้มลง Aqyuif aqnyir-or, Jarlif-eu gardeuv ghaqkhaer Pawrluv awrlawq aqduimaf-anr bae janoeq-eu jeq bif-aq, tiqghaq tiqnav, ngar zifdan ni jawr ma, ngar Yeqsur-anr maqbyaer, ngar Yeqsur-anr jan-eu teu-aq ngar har daef-aer keuvni maqbyaer, tiqghaq nav heulof-aer zifdan ni maqpov maqpar larni jawr ma laer, nuijan zifdan ni zif ma laer noeq-eu deuq-anr, ghaqkhaer Pawrluv jeq aer nga, yanr-awq, yanr-awq, maqya coq-ir ni yanr-awq. Aqduimaf Kalizaq de, ngar aernaeq nya, ngar ghaq baq ma laer tiqghaq maqnoeq-a. Ngar ghaqkhav ma, ngar jan ma laer taer noeq-a aqduimaf Kalizaq. Aerkhawf ni ngar aqduimaf-anr bae ghaq bifmawf nya. Ngar ghaqkhav ma laer noeq-eu deuq, nawr ghaq baq luf ghae mae. Ngar ghaq baq mir-a laer siqnya-eu deuq, nawr ghaqkhav-eu ghae mae nar. Aqmeq ma yanyir-or, aqjeq mirnae ngar ghaqkhav ma laer noeq-eu deuq-aq ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq, awrlawr, ardzaeq-aer noeqshar dzeur-a. Ardzaeq-aer noeqshar dzeur-a. Ardzaeq-aer noeqshar dzeur-eu mirnae, haeq khoer coq-ir taq-euq mae. Aerkhawf ni aqduimaf-euq daefzir lafkhoer ngar ghaq baq luf nya siq, ngar ghaq baq luf nya siq, ngar maqlof maqbyan nya siq laer noeq-eu tsawrhaq dawvlanq-eu jeq lawr, aqduimaf-anr bae Miqyaer-euq dawqkawq sharpov-eu jeq lawr, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer aqjeq nga Miqyaer-euq dawqkawq paf janjan taf-eu jeq lawr, aqdui-euq daefzir lafkhoer haeq heu hmq jav nar, yawqha maqlof maqbyan nya, ghaq baq luf nya siq laer noeq-eu tsawrhaq de. Aernar khoermirnae aqduimaf-anr ghaq bif ma. Ghaqkhav ma laer noeq-eu tsawrhaq deuq-or, coq-ir gar yanr. Ghaqkhaer Pawrluv aer, ngar jir ni yawqha Jarlif-eu gar heudeuq yawqha ghaq bif-eu jeq pyeuf ma-awr lawr. Ngar ghaqkhav ma laer, ngar arjeq danrgeuf ni ghae ma laer, ngar tiqpov tiqnav-eu lof noeq lar mir-a ngaq jir ni lawr-awr lawr. Nar, Jarlif-eu gardeuv noeqmawr lar nar, yawshawr saflar ngaq-anr daefzir lafkhoer gar-awr mae. Ghaqkhav ma laer noeq-eu coq-ir gar yanr le-awr de. Ya of khof lar mir-a nar, or ngeur nya ngeur laer, ngar heulof maqghae nya luf nya laer lawr. Nar khoermirnae aqduimaf-anr bae ghaq bif-eu jeq pyeuf. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf Kali-eu garkawv khoer-aq, smrkhoeq tanrjeq jeq oe ma laer, Maqtaeq sanqbof 24 deuv yaf 36-anr nae 44-anr Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Nar khoermirnae iqnan aqduimaf tiqjawr luf yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur aqgeu ngae oe-eu maqsiq aqdui ha. Khoertaef maqngeur aqdui ha aqgeu ngae yamq-anr yashir-eu jir maqsiq. Khoermirnae laeqhmq dan taq-awr nae jawr-eu tsaq mae. Maqtaeq-eu sanqbof 25 deuv yaf 1 hawr-eu 13-anr garkawv tiq hmq aertaq Sanqpaq Yeqsur. Garkawv-eu nar, arlawr, yasiq tsawrganr byan-eu aqbur ngaq ghaq hawr-eu Dawrga laer, Jarlif lafkhoer nar คนโง่ laer aertaq-awr lawr. Dawrga, yasiq tsawrganr maqbyan-eu yaqmiq aqbur ngaq ghaq, dawqtawvluf heu 10 ghaq, garkawv heu mr-aer yawluiv luiv jar bi narhaq nya-awr lawr. Aerjeq, danqdzaq ir-eu laer ghae nga. Aqbur-eu 10 ghaq luf danqdzaq ir-eu laer ghae ngae, yawshuif-anr bae yadawq nga nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq nar lawr lawr, aqyawfmaf khoer aqgeu ngae yamq-anr bae oe-eu laer maqsiq nya-eu mirnae. Nar khoermirnae aqyawfmaf heu 10 ghaq luf yawshuif-anr dawq ir nga. Yawshuif-anr dawq ir ngae tiqjawr, cirkhmq dov-awr nae arhuba miqdzaq-eu lof maqjav mir-a. Cirkhmq ciq-awr nae yadawq nga. Yaqmiq aqbur ngaq ghaq nar, cir uqdzaeq laeqhmq nae ir nga. Khoer yawshuif aqgeu ngae yamq-anr oe laer maqsiq nya-eu mirnae. Nar, jair yaqmiq aqbur ngaq ghaq nar, miqshuif ngaq ghaq nar, cir uqdzaeq maq laeqhmq ni ir nga. Tiq yamq sair tiq yamq, armiq yamq-aer duidui mir-a. Aerjeq cir jir le keuv-ar ngaq nar, cir jir le keuv lar ngaq nar, cir laeqhmq-eu ngaq ghaq nar aqyawf ha jir nar dawvlawq nya nga khoer-awr lawr. Nar maq laeqhmq-eu ngaq ghaq nar, sair ngaq nar, cir laeqhmq-eu deuq bae, miqcawq-or, ngaq ha-euq cir jir keuv-ar ngaq le, uicuiv ngaq ha jir uicuiv bi naeq-aq sher, ngaq ha jir uicuiv sir-anr naeq-aq sher laer. Nar, laeqhmq-eu ngaq ghaq khoer aqjox aernar, or, miqcawq-or, ngaq-euq gharduq laeqhmq lef-euq taef ma. Nawqha-euq gharduq laer maqlaeqhmq lef-euq mirnae, nymr nawmaf-anr par saev-anr naeq nar, ngaqha-euq jir nar, ngaqha-anr par saqlar nga. Teumirnae, cir maqlaeqhmq-eu ngaq ghaq nar, meuq-anr of-anr ler-awr nae, cir pov yeur-ir-aq. Nar cir pov yeur ler-eu yawkaq-anr bae, yawshuif miqshuif-anr bae sheuqlaf le-eu deuq oekeuv shawr mae nar. Oekeuv shawr-awr nae, cir laeqhmq-eu ngaq ghaq nar, arjeq, oermr bar-eu yawbui-anr le-anr nya-euq mae laer aertaq. Nar, cir maqlaeqhmq-eu ngaq ghaq awr lawr, aqyawf ha oekeuv ngae-aq, tiqghaq bar jawr sheuq-eu nae canjir shaw. Khoermirnae, arlawr lawr cantae le nga nar, awr lawr, oermr bar-eu yawbui-anr cantae le ngae tiqjawr aqgeujeq-a nar, or, aryamq jir shaw mae de, nawmaf arduq lar-awr bi tae shaw mae. Laeqhmq-eu, cir laeqhmq-eu yaqmiq ngaq ghaq taef-aer oermr bar-eu yawbui-anr le nga. Jair maqlaeqhmq-eu ngaq ghaq nar, aryamq jir shaw-euq mirnae, lar-awr mqpar le-anr nya. Jarlif-eu gar heu awr lawr, Sanqpaq Yeqsur yawjeq maqjeq garkawv jaq-euq deuq marmar dir aernar, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov of le-eu arnan aryamq khoer-euq lafkhoer yawjeq maqjeq garkawv jaq-euq jeq garkawv pyeuf-a de. Khoermirnae aqduimaf-anr bae Yeqsur arsaq laer saq-euq mae. Cir laeqhmq-eu ngaq ghaq dzaeq-aer aqdui daefzir lafkhoer yawjawr navluf laeqhmq dan taq-awr jawr-awq laer aqduimaf-anr ghaq bif-a. Aqmeq maqyaeq nyir-or, khoermirnae aqduimaf yawqghaq navluf yawjawr navluf laeqhmq dan taq-awr nae jawr-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma de. Arsaq saqler ngae-aq, miqshuif ngaq ghaq taef-aer oermr bar-eu yawbui-anr gawfler nya-euq mae. Jair ngaq ghaq yasiq tsawrganr maqanr-eu khoerdeuq-aq, yawnymr nymr laer ardzaeq-aer nuinoeq ardzaeq noeq nymr jawr-euq mir-aer maqsiq-awr lawr, yaeftsir jir-awr nae hae, aqyawf ha meuq-anr of-anr ler-awr nae yaeftsir yeur ler-eu kaq-anr oermr bar-eu ghaqduq sheuqlaf le-euq yawshuif deuq aqyawfmaf sheuq-awr nae canjir-euq mae. Aqyawf nyir aqduimaf-anr bae ghaq bif mawf. Arsaq laer saq mawf mir-a. Aqdui yawqghaq navluf tsawrganr anr-eu zaqmiq khoer ngaq ghaq pyeuf kar-eu. Yawjawr navluf Yeqsur-anr tanqpuq-eu gharduq aqdui ha laeqhmq dan taq-awr nae jawr-awq laer ghaq bif ma de. Maqyaer, maqyaer, awr lawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nyiq pov tiqpov oe-eu taef-aq, maqyaer maqyaer pyeuflar-eu jeq garkawv maqnga. Aqduimaf-anr bae awr lawr, dzeur yaf-eu nyiq par khof-anr aqyawf oe ma laer aertaq, ngar nawmaf-anr sheuqkhof laf le ma de laer lawr. Aerkhawf ni arnan aryamq khoer tiqghaq maqsiq nya laer aertaq Sanqpaq Yeqsur. Mqtav khaerdeuq jir maqsiq, aqyawf jir maqsiq laer aer la. Aerkhawf ni siqnya tiq ghaq jawr-eu taef-aq, khoer Aqda Miqyaer. Aqda Miqyaer khar bi oeka ngae, aqyawf ya oeka mae laer aertaq. Khoermirnae aqduimaf yawqghaq navluf dui jawr deuq-anr ghaq bif ma awr lawr. ให้เราทุกคนเป็นเช่นหญิงที่ฉลาดห้าคนแรกนั้น คือเตรียมพร้อมเสมอที่จะพบเจอพระเยซู Tiqpov ceuq teunaeq aqsur guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Iqnan aryamq heu lafkhoer ngamaf Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov